Nigeria wa gba re, mẹvwẹ yẹ Okpan Arhibo. Iruo une, ọye mi ruẹ akpọ ejobi vughe, mi vwọ sua na. So, kpregede, ki mi she te ọga, ọga kọye mi epha na. O, me davwe, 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 davwe. No way. Se me je riẹn na asan me nurhe na, Nigeria evu Urhobo vẹ Delta State, a ke mrẹ Ughelli North Local Government Area, roye mi nurhe na. Ki mi ji kpe igwẹ kẹ ovwan, nẹ wa fọ kẹ vwẹ, wa vwo ke se ruo. Ẹwẹn nẹ wa vwiobọ ba kẹ vwẹ, wa kẹ uko. Kigere, kigere, otu Urhobo mẹ te eya te emetẹ, te otu emọ, te ihwo ejobi, we biko. Obo we vwerhẹn, a vwẹ ru te, ọnana etiena, me rha riẹn obo mi ruẹ na-a. And emọ mẹ na, a ghwa je nabọ mudia gan, akpeyeren eta-ẹ. Jẹ a kẹsiẹ a ta na gba fọkọsẹ ohwo, e wene emu ruo-o. Kọ me vwọ viẹ kẹ Nigeria ejobi vwo Urhobo mẹ, ejobi nẹ we biko. Wa chọvwẹ uko, ọga na me epha na we sivwe no, e biko. Kigere kigere e se sivwe no. Eyẹ akpọ na, ọ bẹvwẹ-ẹ, Urhobo dede je bẹvwẹ-ẹ. Me je guọnọ nẹ me vẹ aye ru erara na, eruẹ kugbe na, oma mie mi ovwẹ. Aye de se vwe Okpan, Okpan na, oma je vwerhen ovwẹ. Me vẹ aye de ji kidia na, oma je vwerhen ovwẹ. E biko a chọvwẹ uko. Ọye mi vwọ kẹ ta nẹ mi bunu. Me ka sa fọ vwẹ ọnana, mi bunu phia. Kẹ mi bunu na phia na, si aguare họ. Kerẹ obo me ta nana na, wa ejobi ji ghwe nyo. A nẹ oma rọ gba ga te, obo doctor na ta etiena, a nẹ ọga ri kidney nọ ru vwe na. Jẹ a je da ta nẹ a gba guọnọ igho rere nẹ a vwọ operate rọ. A gba operate rọ na, igho re seri na, ọ dọmọ ohwo, avwanre riẹn obo nẹ Nigeria na ọ vwẹ etiena. Ọ dọmọ ohwo re sa chọvwẹ uko-o. Kẹ me ta nẹ mi bunu, a sa fọ-ọ. Ọye, kidney na, yo kpọrọ rode na. Ọye, ọ dọbara ori kemu kemu.